ႁူႉဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ တေလႆႈႁူႉဝႃႈ မီးၵူၼ်းတႆး ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶဝ် ၶဝ်ႈမႃးတူၺ်းၵၼ်ယူႇ ပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်း တင်းၼမ်တင်းလၢႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈတေမီးႁႅင်းၸႂ် ၶတ်းၸႂ်ၶႂ်ႈႁဵတ်းၶလိပ်ႉတီႈမၼ်းလီလီ ဢွၵ်ႇမႃးတင်းၼမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈဝႃႈ တေပေႃးမီးၶၢဝ်းယၢမ်းၼႆ တေႁဵတ်းမႃးႁႂ်ႈမၼ်းမီးၽွၼ်းလီ တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉၶဝ်ယူႇတႃႇသေႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇၸိူဝ်းသူၼ်ၸႂ်လွင်ႈဢၢႆႇထီႇ ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ လိၵ်ႈထႆး လိၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈဝူၼ်ႉဝႆႉဝႃႈ တေမီးယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽၢၵ်ႇထိုင်ၶျွင်ႈယူႇထုပ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ SKL ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈတဵၵ်း သပ်ႉသၶရၢႆႉ ၼႆ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ သပ်ႉသၶရၢႆႉ ၶွင်ၶႃႈႁဝ်းမဵဝ်းလဵဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၶႃႈႁဝ်းၶႂ်ႈလၢတ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈမႃးႁႂ်ႈတဵၵ်းတိတ်းတၢမ်း ပင်းၶပ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢဝ်ၵၢင်ၸႂ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဝႆႉၵေႃႈၶဝ်ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈႁဝ်းၶႃႈ တဵၵ်းတိတ်းတၢမ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၶျႅၼ်ႇၼႄႇယူႇထုပ်ႉ ဢၼ်လႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈၼႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၽႃႇသႃႇဢင်းၵိတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ သမ်ႇလပ်ႉၶႃႉၶၢႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၽႃႇသႃႇဢင်းၵိတ်ႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉႁဝ်းၶႃႈၶၢႆၶွင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မီးဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်မႃးသိုဝ်ႉ မီးၶႄႇၶဝ်မႃးသိုဝ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ၵႂႃႇတူၺ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉၽႃႇသႃႇဢင်းၵိတ်ႉ သမ်ႇလပ်ႉၶႃႉၶၢႆၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ တႅမ်ႈႁႃလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေမီးတီႈပိူၼ်ႈသွၼ်ၽႃႇသႃႇဢင်းၵိတ်ႉ လၢတ်ႈ ၵၢၼ် ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈၼေႃႈ တီႈပိူၼ်ႈထၢမ်တွပ်ႇၵၼ် ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉပိူၼ်ႈသိုဝ်ႉၶွင် မႃးသိုဝ်ႉၶွင်တီႈလၢၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈ ပိူၼ်ႈတေထၢမ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ယဝ်ႉႁဝ်းထုၵ်ႇလီတွပ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ် ၸိူင်ႉၼႆၼၼ်ႉ မၼ်းတေမီး ႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈၽိုၵ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်တႃႇၵႃႉၶၢႆ ဢမ်ႇၸႂ်ႈသေတႃႉၵေႃႈ တႃႇဢၼ်ၸႂ်ႉတိုဝ်းၵူႈဝၼ်း ၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽႃႇသႃႇဢင်းၵိတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၸီးဝိတ်ႉပရၸမ်ႇဝၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈမိူၼ်ၸိူင်ႉၽႃႇသႃႇ ႁဝ်းၶႃႈတႅမ်ႈၽႃႇသႃႇထႆး ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈတေမီးၽွၼ်းလီၼႆၶႃႈၼေႃႈ တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉၶဝ်တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈၶဝ်ႈၵႂႃႇတူၺ်းၼႆ ၶျႅၼ်ႇၼႄႇယူႇထုပ်ႉဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ဢဝ်ၶိုၼ်ႈမႃးသွၼ်ၽႃႇသႃႇဢင်းၵိတ်ႉလီၼႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေမီးတွၼ်ႈ 1 တွၼ်ႈ 2 တွၼ်ႈ 3 ၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈမီးၶလိပ်ႉတွၼ်ႈ 2 တွၼ်ႈ 3 မၼ်းမႃး ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတေလႆႈတူၺ်းၵႂႃႇၸွမ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉတွၼ်ႈတႃႇၽႂ်ၶႂ်ႈတူၺ်းၽႃႇသႃႇၶႄႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေမီး ၽႃႇသႃႇၸိၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တႅမ်ႈႁႃလႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉ တေမီးၽွၼ်းလီ တွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၶႂ်ႈလႆႈၵႂၢမ်းၶႄႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈတေမီးၵဵဝ်ႇၵပ်းၵႂၢမ်းၶႄႇ တီႈပိူၼ်ႈသွၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၵႂၢမ်းၶႄႇ တင်းလၢႆၼႆၶႃႈ တင်းၼမ်တင်းလၢႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ႈၵႂႃႇထွမ်ႇၵႂၢမ်းၶႄႇသေဢမ်ႇဝႃႈၼႆၶႃႈ ပေႃးဝႃႈၵျိူၵ်ႈၼႆၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵျိူၵ်ႈဢင်းၵိတ်ႉၵေႃႈ ၵႂႃႇထွမ်ႇဢင်းၵိတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵျိူၵ်ႈၽႃႇသႃႇၶႄႇၼႆၵေႃႈ ၽႃႇသႃႇၶႄႇၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇတီႈၵူၼ်းတီႈၵျိူၵ်ႈႁဵၼ်းၽႃႇသႃႇတၢင်ႇၶိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ တေမီးၽွၼ်းလီတႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်းတိတ်းတၢမ်း သပ်ႉသၶရၢႆႉ တီႈၶျႅၼ်ႇၼႄႇတီႈဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈၵျိူၵ်ႈၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတေဢမ်ႇလႆႈၵႂႃႇသွၵ်ႈႁႃၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ တေမီးၽွၼ်းလီၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတႄႉၵေႃႈတေၽၢၵ်ႇဝႆႉ ပဵၼ်ၶျႅၼ်ႇၼႄႇယူႇထုပ်ႉၶွင်ၶႃႈႁဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵွၼ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးလၢတ်ႈၼႄဝႃႈ ၵၢၼ် သပ်ႉသၶရၢႆႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈ တေမီးၽွၼ်းလီတင်းသွင်ပႃႈသွင်ၽၢႆႇ လႄႈၵေႃႈ တေမိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းၵူၼ်းတီႈဢဝ်ၶလိပ်ႉၶိုၼ်ႈမၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ် တီႈၶဝ်ႈမႃးတူၺ်းၼႂ်းၶလိပ်ႉၶွင်ၶႃႈႁဝ်း လႄႈ ၼႂ်းၶျႅၼ်ႇၼႄႇယူႇထုပ်ႉၶွင်ၶႃႈႁဝ်း ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၵူႈဢၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉတင်းသဵင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။